บ่แม่นมาเว้าให้ย้าน แต่อยากมาเล่าให้ฟัง สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ เช่นเคยพ้อกับลุงดม ในรายการลุงดมเล่าเรื่องผี 19 นาฬิกา วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ครับ พ้อคุณฟังอยู่นี่ คุณผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องราวอยากนำออกอากาศ สามารถส่งเข้ามา ร่วมสนุกกับทางรายการของเฮาได้ โดยส่งเข้ามาที่สามแพลตฟอร์ม สามช่องทาง บ่ว่าสิเป็นแอปฟ้า แอปดำ แอปแดงครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ส่งเข้ามาทางรายการของเฮา มีของสมนาคุณให้กับทุกท่านครับ กับเรื่องจริงเหตุการณ์จริง เรื่องอาถรรพ์ เรื่องวิญญาณ เรื่องสยองขวัญ เรื่องลี้ลับ พ้อคุณผู้ฟังอยู่นี่ครับ คือเก่าครับ ลุงดมเป็นคนเล่า คุณผู้ฟังเป็นคนฟัง ฝากคุณผู้ฟังกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแจ้งเตือนครับ คุณผู้ฟังครับ ความเชื่อ ความศรัทธา เป็นรากเหง้าของคนอีสาน ฝังแน่นอยู่ในจิตสำนึกของคนอีสาน มาโดนแสนโดนครับ คุณผู้ฟัง ความศรัทธากับความโลภ มันแตกต่างกันแค่เส้นบางๆ และบางครั้ง คนที่เฮาไปขอเลขมานำเขา อาจสิบ่แม่นอยากให้เฮาได้แค่เลขอย่างเดียว แต่อยากให้เฮาสื่อสารอย่างอื่นตอบแทนนั่นเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคอีสานครับ ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักกันดี นั่นก็คือเจ้าแม่ นั่นก็คือป้าสมใจ เรื่องราวเกิดขึ้นอยู่กับป้าสมใจครับ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลข ตัวเลขนี่แหละครับ ป้าสมใจวัย 60 ปี ที่ชอบเล่นหวย มื้อใกล้ๆ มื้อหวยออกนี่แหละ เพิ่นก็สิเซาะแสวงหาเลขเด็ด เลขดัง เพิ่นว่าแบบนี้ครับ ป้าสมใจนี่เป็นคนที่มีแรงศรัทธากล้า ชอบทำบุญ เข้าวัด สวดมนต์ แต่สิ่งหนึ่งที่ป้าสมใจนี่ เชื่อมากที่สุดคือเลขจากความตายนั่นเอง ผู้ใดตายนี่ป้าสมใจสิมีบทบาทเกี่ยวข้องกับคนตายอยู่ตลอดเวลา บ่ว่าสิเป็นเลขฝาโลง เลขนั่นเลขนี่ เพิ่นสิเอามาตีเป็นเลขซื้อหวยซื้อเบอร์ในมื้อหวยออกอยู่เป็นประจำๆ นั่นก็คือพฤติกรรมของป้า สมใจครับ พาคุณผู้ฟังมาฟังเรื่องราวของป้าสมใจครับ คืนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งตายอยู่ในหมู่บ้าน ศพเผาบ่ไหม้ แบบไหม้บ่เบิดอะครับ คุณผู้ฟัง เหลือแต่เลขทะเบียน เพิ่นบอกว่าเลขทะเบียนโกศ ศพ ที่ไทบ้านเห็นเป็นเลขกันเต็มตาเลยว่า เป็นเลขโกศเต็มตา เอ๊ะ เป็นแบบใดล่ะครับ เลขโลงศพหรือว่าเลขศพนี่แหละครับ เลขฝาโลงนี่แหละ ไทบ้านเพิ่นเห็นเต็มตา งานศพป้าสมใจบ่พลาดครับ ป้าสมใจมื้อนั้นก็ไปงานศพคือกัน หลังจากที่ป้าสมใจไปงานศพกลับมาที่บ้าน ตอนนั้นเวลากลางคืน ป้าสมใจฝันว่า เห็นผู้หญิงคนนั้นล่ะมายืนยิ้มอยู่ปลายเตียง เว้าเบาๆ ว่า อยากได้เลขติ อยากได้เลขบ่ ไปขุดเอาแม ตรงหลุมน่ะ ตรงหลุมศพน่ะแม อยู่ในป่าช้านั่น ไปขุดเอาโลด ป้าสมใจพอตื่นขึ้นมา จำความฝันได้แม่นยำ ทั้งเสียงเว้าจากความฝันผู้หญิงคนนั้น ลาวก็ได้กลิ่นดอกไม้ กลิ่นธูปเทียน เอ๊ะ มันมาแต่ไส ลาวว่า ทั้งๆ ที่ลาวก็ฝันไปแล้ว ตื่นขึ้นมาลาวก็ได้กลิ่นธูป กลิ่นเทียน มาแต่ไสล่ะ ในที่สุด ป้าสมใจ คืนนั้น ได้ชวนหมู่ หมู่ป้าสมใจนี่แหละ ชื่อน้อย ไปป่าช้า ถือไฟฉาย พร้อมกับขันน้ำมนต์ ดอกไม้ธูปเทียน ชวนยายน้อยไปนำกันครับ ยายน้อย หมู่ของป้าสมใจนี่ ตกกระไดพลอยโจน หมู่ว่าจั่งใดก็ไปนำหมู่ นั่นแหละ ยายน้อยบ่รู้เรื่องอิหยังนำเขาดอก ว่าแต่เลข เลข เลข ก็สิไปนำเขา ป้าสมใจเป็นคนต้นเรื่องต้นคิดครับ คืนนั้นป้าสมใจกับยายน้อยนี่แหละ ทั้งสองคน ถึงป่าช้าตอนเที่ยงคืนนั่นเอง ในมือก็ถือดอกไม้ธูปเทียน พร้อมกับขันน้ำมนต์ ป่าช้า เข้าไปในป่าช้าเงียบๆ ครับ มีแต่เสียงนกกลางคืนฮ้องแกวกๆ อยู่ในป่าช้า ลมก็พัดหญ้าอยู่ ตอนนั้นเวลากลางคืนครับ ป้าสมใจกับยายน้อยน่ะตั้งขันน้ำมนต์ไว้ตรงหลุม หลุมฝังศพนั่นแหละ ที่เพิ่นฝันเห็นนั่น หลุมนั่นแหละ เพิ่นฝันแม่น เพิ่นว่า "เนี่ย หลุมนี่แหละ หลุมนี่แหละ เฮาจำได้ เฮาฝัน ในฝันเฮาจำได้ หลุมนี่แหละ เอานี่ละ นี่ละ" แล้วทั้งสองคนก็จุดธูปหนึ่งดอกปักลงตรงดินนะครับ แล้วก็กล่าวคำขอขมาว่า "ขอให้เจ้าแม่ผู้ที่ตายนี่ นำเลขนำโชคมาให้แหน่เด้อ ถ้าถูกตรงๆ 3 โต สิเฮ็ดบุญไปให้" เพิ่นว่าแบบนี้ครับ เวลานั้น ทันใดนั้นครับ คุณผู้ฟัง เกิดลมพัดแฮงจนเทียนที่ป้าสมใจกับยายน้อยน่ะจุดอยู่ดับฟุบไปในตอนนั้น แต่น้ำในขันน้ำมนต์กลับมีฟองผุดขึ้น เหมือนกับว่าเป็นน้ำเดือดนั่นเอง ยายน้อยกับป้าสมใจเนี่ยส่องเบิ่ง เอาไฟส่องเบิ่ง ไฟฉายส่องเบิ่ง เห็นเป็นเลข 72 4 ยายน้อยนี่ตะโกนดีใจ ทั้งๆที่บ่รู้เรื่องอิหยังนำเขาดอก เขาว่าเลขก็เลข ป้าสมใจนี่ก็นิ่งอึ้ง เพิ่นบอกว่า "เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮาเห็นเป็น 724 ตรงๆเลย เป็นจั่งใดล่ะ เฮาว่าแล้ว เฮาว่าแล้ว เฮารวยแล้ว รวยแล้ว หมู่ รวยแล้ว รวยแล้ว" เพิ่นดีใจ เพิ่นกอดกันสองคน ตอนนั้นอยู่ในป่าช้าครับ แต่พอที่กำลังสิกลับ ทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงคนเว้าเบาๆ จากหลุมฝังศพหม่องหั้น "อย่าลืมเด้อ อย่าลืม อย่าลืมบุญน่ะ เฮ็ดบุญไปให้ ถ้าได้ตรงๆ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ" ทั้งสองคนได้ยินเสียงแบบนั้นพร้อมๆกันครับ ภาพตัดมามื้อหวยออกครับ คุณผู้ฟัง ป้าสมใจ เพิ่นก็ซื้อเลข 724 เต็มที่ ผลเลขออกมามื้อนั้น ในบ่ายมื้อนั้น เลขออก 742 เฉียดแค่ตัวกลับตำแหน่ง เลขกลับตำแหน่งกัน โอ้ย ลาวนี่เสียดายหลาย เสียดายแบบบ่ฮู้ว่าสิ บรรยายแบบใด ป้าสมใจนี่ล่ะนึกเสียดาย ไปเว้ากับยายน้อยว่า "บ่เป็นหยังดอก สงสัยมันเคลื่อนเนาะ ต้องไปขอใหม่แล้วล่ะ ต้องไปขอใหม่ ต้องไปขอใหม่ สงสัยมันเคลื่อน" ในงวดถัดมาครับ งวดถัดมา ยายสมใจนี่ถือดอกไม้ธูปเทียนคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ คราวนี้ ลาวบ่ชวนยายน้อยละ ลาวไปคนเดียว ไปเอาคนเดียว เพราะว่าตอนนั้นไปนำกันสองคน มันเคลื่อน ต้องไปคนเดียว มื้อนี้เฮาต้องเฮ็ดคนเดียว ลาวก็เดิน เข้าไปในป่าช้า ในตอนนั้น ความเงียบผิดปกติของป่าช้าเกิดขึ้นครับ พอป้าสมใจเนี่ยจุดธูปหนึ่งดอกปักลงกลางดิน ในตอนนั้น ลาวก็ได้ยินเสียงคนเว้ากระซิบแผ่วๆมากับสายลมครับ "ครั้งนี้สิให้บ่ได้เปลี่ยนเลขเด้อ" ป้าสมใจได้ยินแบบนั้นครับ ป้าสมใจนี่ หลังจากที่จัดการเฮ็ดพิธีอยู่ในป่าช้าหลุมฝังศพหม่องหั้นแหละ แล้วก็กลับมาบ้าน เพิ่นตั้งหน้าตั้งตาเดินจ้ำมาบ้าน บ่ได้เบิ่งขันน้ำมนต์ดอก พอมาฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็เปิดไฟฉายส่องเบิ่งขันน้ำมนต์ เห็นเป็นเลข 742 อย่างชัดเจนครับ หลังจากที่ลาวเฮ็ดพิธีเสร็จ พอมื้อหวยออกในมื้อนั้น ลาวถูกเต็มๆครับ ลาวถูก 742 ตรงเป๊ะ คนทั้งหมู่บ้านก็ฮือฮากัน ลือกันว่าป้าสมใจนี่ ลาวรวยแล้ว ลาวได้เลขเด็ด ลาวเป็นเจ้าแม่แล้ว ป้าสมใจลาวเป็นเจ้าแม่แล้ว เขาว่ากันแบบนี้ครับ งวดที่ถืก 742 นี่ตรงเป๊ะเลย ป้าสมใจนี่ยิ้ม รับเงินก้อนใหญ่ครับคุณผู้ฟัง ในตอนนั้น ลาวนี่ยิ้ม แล้วก็คำมั่นสัญญาที่ลาวได้บอกกับหลุมฝังศพ ได้จุดธูปขอตอนนั้น ลาวอาจสิหลงสิลืม เพราะว่าลาวอายุหลายแล้ว หลังจากที่ ถูกรางวัล ป้าสมใจนี่ก็ฝันทุกคืนเลยครับ ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นแหละมานั่งอยู่ข้างเตียง เว้าแบบเดิมๆ มาขอส่วนบุญ บุญล่ะ บุญล่ะ ไปเฮ็ดหรือยัง บุญล่ะ หลายเดือนต่อมาครับ เกิดเรื่องขึ้นกับป้าสมใจ เป็นที่ลือกันทั้งหมู่บ้านว่าเกิดอิหยังขึ้นกับป้าสมใจ ป้าสมใจเริ่มสิบ่สบาย ตัวเย็น มือชา คือจั่งคนนี่มีคนมาจับ เหมือนกับว่ามีคนมาจับ จับลาวอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ มือนี่ลาวขยับบ่ได้ มือชา ตัวชา ตัวเย็น เวลานั้นป้าสมใจป่วยแล้วครับคุณผู้ฟัง เกิดอิหยังขึ้นกับป้าสมใจตอนนั้นครับ ป้าสมใจรู้ดีว่าเกิดอิหยังขึ้น แต่คนอื่นเขาบ่รู้ครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น กับป้าสมใจ ยายน้อยครับ หมู่ของป้าสมใจนี่แหละ เพื่อนบ้านของป้าสมใจ ยายน้อยนี่มาเยี่ยม ยายน้อยมาเยี่ยมป้าสมใจตอนนั้น เห็นธูปที่ตั้งอยู่โต๊ะหมู่บูชานั่นแหละไหม้เคิ่งเดียว ทุกดอกเลย ยายน้อยว่าแบบนี้ครับ ในโต๊ะนั้นยายน้อยเห็นเป็นดินป่าช้าโรยเป็นวงกลมๆ รอบเก้าอี้ เอ๊ะ เกิดอิหยังขึ้นกับป้าสมใจในตอนนั้น ป้าสมใจเว้ากับยายน้อย ด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง เว้าแบบว่า เขายังบ่ได้ไปดอก เขารออยู่ รอส่วนบุญอยู่ ส่วนบุญจากเฮาอยู่ เฮาบ่ทันเฮ็ดบุญหาเขา ให้เขาตามที่รับปากเขาไว้ เฮายังบ่ทันเฮ็ด น้อยเอ้ยน้อย ป้าสมใจเว้ากับยายน้อยแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง คืนต่อมา คืนนั้นฝนตกหนัก คนในหมู่บ้านได้ยินเสียงป้าสมใจเว้าอยู่คนเดียว อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึงไป อย่าดึงข้อย อย่าดึงข้อย อย่าดึงข้อยไป ปล่อย ปล่อย ปล่อยข้อยแม้ ปล่อย ทุกคนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงป้าสมใจเว้าอยู่ผู้เดียวแบบนั้นครับ พอในตอนเช้าทุกคน ที่อยู่ในบ้านหลังนั้นแหละครับ พบป้าสมใจนอนแน่นิ่ง มือกำกระดาษเขียนเลข 742 เกิดเรื่องประหลาดขึ้นกับศพป้าสมใจครับ มีทั้งกระดาษเขียนเลข 742 แล้วก็มีดินจากป่าช้า โรยอยู่รอบๆ ตัวของป้าสมใจนั่นแหละ เศษดินมาจากป่าช้า ไทบ้านเพิ่นก็งงเกิดอิหยังขึ้นกับป้าสมใจครับ หลังจากที่ป้าสมใจเพิ่นได้เสียชีวิต ไทบ้านญาติพี่น้องเพิ่นก็นำศพไปเผาอยู่ป่าช้า หลังจากที่ เฮ็ดงานศพ จัดงานศพเผาเสร็จเรียบร้อย ในคืนถัดมาครับ ยายน้อยฝันว่าเห็นป้าสมใจนี่แหละมายืนอยู่ปลายเตียง ป้าสมใจมาบอกยายน้อยบอกว่า อย่าไปขุดอีกเด้อ หม่องหั่นน่ะ น้อยเอ้ย อย่าไปขออีกเด้อ มันเบิดแล้ว เลขเบิดแค่นั้นละ เบิดส่ำนั้นละ 742 บ่มีอีกแล้ว บ่มีอีกแล้ว ยายน้อย ในความฝันของยายน้อยตอนนั้นครับ นี่ก็เป็นความเชื่อของคนที่ถูกหวยรวยเบอร์กัน ยายน้อย เรื่องราวเกิดขึ้นกับป้าสมใจ กับยายน้อย อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เกิดขึ้นแบบนี้ครับ เกี่ยวกับความเชื่อ หลายๆ คนก็คงสิเชื่อกัน หรือว่าผู้ใดบ่เชื่อครับคุณผู้ฟัง เกี่ยวกับตัวเลขตัวเบอร์นี่แหละครับคุณผู้ฟัง เกิดขึ้นกับยายน้อยกับป้าสมใจ ในที่สุดป้าสมใจเพิ่นก็เสียชีวิตตาย ปริศนา เป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังส่งมาอีกเรื่องหนึ่งครับ ขอบคุณกับการติดตาม เล่าโดยลุงดมเล่าเรื่องผี ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด ภาพและบทจาก AI มื้อนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อน เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับ คลิปนี้ 742 อย่าลืมกันแล้วกันครับคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวเลขตัวเบอร์ครับ ไปก่อนครับมื้อนี้ สวัสดีครับ